جوان چاونے، دا تاتی ماگن نا وگ ءِ بینانس، داسہ تینے امیر کریس۔ اے وخت ءِ است آن دریسک، اراغا نما مہمانک بسر، بالشت التو، الوکہ نمے جمپ جوڑ کریسر جوکہ کننگ کن۔ بے وقوف آک اسہ دے اراٹ ابا نا جہاز ءِ خل اٹ خلنگ اٹی، پا ماما خیر ءِ، پا دا شامی تن لیٹ خلیک ننے۔ ابا ربا داڑا سیل کے۔ پیرہ تا کسک، قرآن نیام اٹ دفن کریر تے۔ ولدا اسہ نہ دے تو پیشن آئی لئی، پا کندو دادے انت کیسہ، پا داڑے ڈگی ءِ تینا دفن۔ اسہ دے خناٹ تا ڈگی تینا جینٹ روڈ اٹ دڑیری، پا ماما خیر ءِ، پا مہنگائی دا سی این جی ءِ کینے۔ نی ہم تو ڈبل روڈ آ تینا بیش ایسس، پارس داٹی ہینڈ بریک اس شاغبو۔ اسہ دے ٹی وی ٹی خیرات تسس، دا پلیٹ ءِ ہموکا توریسس، پا مجھے بھی تھوڑا دیو۔ ٹی وی ٹی خنارک ٹینکی اس دیر انا بس، ٹی وی تینا ڈرل اٹ ٹنکا ٹوٹی اس خلکر یار، تو پا دیر پر کینے۔ نم ہمو بندغ آک ارے، چوٹ آک تینا فریج اٹ تخارے۔ ابا ربا جن تا فریج اس ہلکر، ہمسائے غاک لیڈ تسر یار۔ ہرا دے سو کیرہ اراٹی تینا ہمو دے اردو ٹی ہیت کیرہ، تھوڑا گوشت ڈالو۔ واہ واہ، علی جن نما اجری ءِ تو الس کریرک درست۔ اڑے او خانہ خراب، دانت پڈ نا سیلبین نا توار بننگ ءِ، ریڈیو اس کنگنس۔ او، اڑے ریڈیو اس تا کنیسس، خبر آک 9 بجے نا، 9 تو بجنگانے، 12 بجنگانے۔ اڑے 9 آن گدرینگا، خبر آک تینا شروع کے، بنف خبر آک تینا۔ بنتا، بنتا۔ بنفتا، بنفتا، بنفتا۔ جمعرات آ مڑدہ غاتا ہڑتال جاری مریک، مڑدہ غاک پاریر قبرستان آ برانڈہ خلبو، نہ تو نن روڈ آ پیش تمنے۔ اڑے او، اسہ منٹ اس اٹ کہ گنگی ٹی ترجمہ ءِ تا کرسا کیوہ۔ ہاں، اسٹارٹ مہ، اسٹارٹ، اسٹارٹ، اسٹارٹ۔ بھاز مڑدہ غاک میزان چوک آ حملہ کریر، پولیس اوتا لاٹھی چارج کرے تو کھوپڑی تے تینا است آن دریر نرار۔ اڑے نی اسہ ترجمہ غانا مون آ ہننگ اٹی۔ اسہ رکشہ والا اس ارا سواری ءِ توبے آ سر کرے، اونا رکشہ پٹرول ختم مسر، پیراشوٹ اٹ واپس دڑیفیر تے۔ اسہ طالب اس مچ ئنا جیل آن نراس، اینو خیرات اٹ واپس گرفتار مس۔ اونا دوٹی اسہ پلاسٹک اس ئس، پائے کندو کہ برنج دیوہ۔ ننا بروری روڈ آ اسہ ہوٹل اسے نا مون آ ٹرک اسے نا ٹائر ترخا، ہوٹل نا تہٹی چار ہیٹ کسکر، 10 دانہ تالی زخمی مسر۔ اڑے او خانہ خراب۔ اسہ مون اس نا دادے دا ارا مون ئنا مون آ شیف فٹ کرینس تینا خیری آنا۔ ہندا تو ہیت ءِ۔ لکپاس نا چیک پوسٹ اسہ ٹرک اس ہلکر، اوٹی متکنو آچار، متکنو چپل اسرہ۔ ڈرائیور نرا، چوٹ آک تے واپس سلیسر۔ ہندا تو نوار اینو نا خبر آک ختم مسر۔ کیمرہ مین احمد حسین و تینا میزبان محمد داؤد ءِ اجازت ایتبو۔ اللہ نما نگہبان۔ کان اڑے او، 12 بجے نا خبر آک شسر کرے کان۔ اڑے ربڑ مونی دسکان ارے رے یار۔ یار نی ہندن تینا مون ہندن ہیت کیس، امر کننگ آ بامس تو تینا۔ کان۔